Hello. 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 Oh, hello. Hello. Mister Mo, hello. Oh, si. Komat ik ni ho? Oh, nang chini bo? Ase pen hello. Ke chini nang na ho? Sar, sar bo. Ne Tuliram Ronghang di ko nang. Oh, sar. Mane APSLC active nang. Original ke nang ko Manipur ma? Oh, kalang sar. Oh, non na nang theklonglo social media pen nang active APSLC along ne most welcome, thank you for your activities. De, Sir. Sita di, so nang recording kuri bom de. Na arjuno. Sita hedi, na recording kuri no manang pino social media along pino. Sita nang puji bangke, Netum ke hedi. Netum ke dak Karbi Anglong si mehang kethek. De. Karbi Anglong si mehang kethek, Karbi Anglong si netum ke Kethe keding lo. Lasi di. Lasi nang la social media along la APSLC atum lo jalo active pik. Mane pan bang bar po social media along post po pupune theklonglo he. Ako nang chinilo. Tuliram Ronghang ke lason kaphere tap amonit kali nang chinilo bo. Kita kiduk pen si bang. Ne phere tap te ako mo nang hedi. Laso nang dak kedo hedi, ne extremist kule nang ather kali he. Nang mo dak kedo nang sungkrui laso tipian si apa si ne number kian he. Oh. Nang jongsi netum Karbi atum kachingriji apor lo no. Kalang, kalang. Karbi jan ne kachinghon apor lo. Netum abang nang na Manipur pen kevang pen non het kevang bang si. Netum aphan si nangtum groupism nang bonaiji, divide and rule nang bonaiji pu ke ne nang kroi kroi. Sir, de, sir. De, oh, sir. De. Ini silang, sir, alom so. Nang kopi a topic pen nangtong neliphan e pu ne. Nang e pu mane di, ne nangthan po, de. Cool pen si nangthan na. Nang social media ne langpik, active pik, nang kepost an ne chinilo. Kaita nephan, arni isi bak ta di. Ne Diphu town along solar isi bak pakar lo, Tuliram Ronghang ta pu nangtokte. Tuliram Ronghang ta Diphu town ke asap so chola bo tangka 99 percent Tuliram Ronghang si cho-et lo. 1 percent ta asap bak kam klem lo pu ta nang klemkle, Team Karbi Anglong ke. Puspe, lasi ne nangphan ke hedi. Ne ke nang phere dorde di ko. Kali sir, Karbi Anglong arat aphan ne phere pik. Nang ne nang phere ta. Arju tau. Karbi Anglong arat aphan ne phere pik. Nangphan ke nang phere dorde. JI Kathar aphan ne phere re. Lapen nangtum APSLC anuttin aphan ta, nangtum leader kachekrom atum aphan ne nang phere re. Nangtum nang kether ke Team Karbi Anglong atum anuttin ta phere re. Recording kuri no nang penap pithu no. Ako nang jongsi cheplang ong pulote nesi nang hem vangji. Chinilo bo. Nesi vangji, nang chinilo bo. Ne jongsi pirthe dobom lang pulote nang ta dobomji pulote matha noi itum mesen nangji. Mesen nangji pulote nang la kalili kalang lang. Lahai pangbarta pamurpur social media along kepost tap ke, ne nang kroi kroi ko. Nang hu Manipur, nang mehang kethek ke dak kali. JI Kathar ke, dak Karbi Anglong ke lake, ha contribution ave, zero contribution. Nang ne arjupo, what is your contribution for Karbi Anglong? JI Kathar arjupo, thang zero ko lake. Principal Secretary dolo, Secretary in charge Karbi Anglong. Principal Secretary kali, Secretary in charge Karbi Anglong. Plus, alang, DC dolo, Commissioner dolo, Bodoland Commissioner dolo. Karbi Anglong contribution ke zero ko. La nang chinilo. La nang hedi nang kepost hedi. Arni isi hedi. Ne nang langbomlo. Tuliram Ronghang lason le monit aphan kaphere amonit kali ko. Nang chinilo. Ako nang hem si ne vangji. Ne kevang aphan kali nang non penap media along pino. La media along kepilo ko lake ne nang hem si vangji. Ako Tuliram Ronghang ko ada support doma ave ma 20000 amonit nang hem si, nang hem ti kup sin doji. Chini bo. Nang chinilo. Choro lo, sir, choro lo. Nang e, Manipur si nang thek ko. Karbi Anglong sentiment ke nang pi, men men itum along. Nang lahai nang compare ta bre nang kuri ri. Nang jongsi doji do do pakap long jadi. Karbi ne chinghon. Manipur no, Meghalaya Karbi no, lapen ke Sonitpur Karbi no, lapen ke Biswanath Karbi no, khei kachinghon ke, netum kachinghon ke abisi ko, khei chinghon ri isivet lo, nangtum det kali. Nilo bosun ko. Nangphan ne nanglangbomlo. Sita nang hedi. Neri deng pensi nang hedi. Photo aphrang pon nang puno. Nang penap social media puno. Post no penap penang. Ne arju pino, non post pino laso video ya. Bikram Hanse ne constituency kai lagi post pon ne langbom ya. Bikram Hanse theklonglo pon emosi. Nang kon bak lo Diphu Government College pensi nang graduate en. Ne nang theklonglo he nang. Konda kethek mati konang. Kali itum along nang monit ave pulote, Karbi Anglong, 26 constituency ta Team Karbi Anglong ke rat nangpehai lo ke, nangtum lo rat konlo ke to. Karbi Anglong, Anglong covid ahut nangmek pranglo ma ke. Nangcherap un theklo ma, nangmek pranglo ma ahut. Konlo contribution dona. Ei. Sipson nang nangchoriri. Ne nangthanbom, nangphan ke warning si dai pi. Nang criminal case pino. Tuliram Ronghang kaphere kali ko. Jail ta chiklo jonni ang si do banglo. Nang criminal case pino. NSA pino. Jaram pino, ne nanghem si lagi. Ako laso ahormu nang kepost lo pulote ne, video recording nang kepost lo pulote, nanghem atik kup si penap kevak lo. Nanghem nang si ne, nanghem nangri. Ne Tuliram Ronghang si CM si ne, nanghem nangri nang PHC nang chini ma chini ma. Nang Manipur chedam Karbi kali nang. Khei kachinghon amonit kali. Karbi kali nang. Karbi Anglong divide and rule kebanai. Tuliram Ronghang na kipi, pini son na kipi, kipi dolo ke. Dak Pradyot Rongpi pen chenglok, Surendra Barua pen chenglok, Pabitra Rongpi pen chenglok, Ramsing Timung pen chenglok, Pradip Diphusa pen chenglok, Jagat Sing Engti pen chenglok, Ritesh Engti pen chenglok, dak Surjya Rongphar pen chenglok, dak mane Rustom Tokbi pen chenglok, Morsing Timung pen chenglok. Mane aphan ke khei aphan pine contribution dolo mati ko. Nang nuvet lo ma contribution dona. Kaita monit aphan kelang selek, kelang selek. Kaita nang social media along kepost. Positive tu. Positive tu na. Nang pilo amat ha, antar mai. Are, Karbi Team Karbi Anglong thang nang chibi lek pudo nang matha ma. Hello, sir. Nang amat ha ma na. Ne chepakeng nang amat ha ma, challenge ma. Challenge ma nang puno. Challenge ma puno na. Kali sir, son ne kali. Son kali nang post ai ko nang video. Nang kepost pen si ne penang nanghem vangji ko dang. Kali tip Tuliram Ronghang ke kami tang pan ma si phere re ko. Ne CM ke pini aveda tai penap do tai. De nanghem ne vangji. Nanghem ne jongsi. Nangrit nanghem. Nangphan Karbi Anglong pen. Nangplung thekthe pulote. Ne Tuliram Ronghang kali ko nang chini. Hem nang sam nang peng thekthe pulote. Nangphan nanglangbomlo na. Social media along kepost, kepost. Sipson Hanse, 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 se kaita ne post. Non Surjya Rongphar nangthanlo ne, nang heno sala. Manipur pen kevang amonit. Nang ik, nang pesa ne pine. La T P Hanse pen se number ke nang. Sok chepakeng nang ko sa. Nang challenge si. Kali itum kali ke original chepakeng Karbi. Ko. Nang e Manipur pen kevang Karbi. Theng namlo de sala. Kontak lo nang ko kali challenge. Nang lason challenge si dei. Nang J I Kathar aphan ne respect. J I Kathar aphan ne respect sita. Chechok si aphan ne respect pe, nepo aphan ne respect pe. Nang lason claim di ko. Tuliram Ronghang kaphere amonit kali nang chini ma che. Ne nanglangbomlo. Nangtum angtong ke nephan kaita chingkiber. Nang politically nephan nang sosar. Sita nang lason parn bar parai. Pino nang. Karbi lammet along ta nang pilo gate katiyar nang pipilo pangbar pangbar si. Ong mia aget chongrong. Nang laso community viri ko na. Ne hedi nangphan nanglangbomlo dei. Nangphan nanglangbomlo sala. Recording kori no. Nanghem ne hedi ne vangji pinong ve. Pinong ve nanghem vangji nanghem tu tute. Doji bo nang. Doji bo nang. Sa. Sahos do bo nang. Khei aphan kalcha pulote nang sahos do bo. Sahos do bo nang. Ne vangji ne nanghem. Nang peso nang song nok si ne, nang konpek akijor. Dhorom Teron atum si ECS ke pass lang ko. Elwin Teron atum si JNU ne pe master degree ke pass lang ko. Monsing Rongpi atum si Delhi University pen si ke pass lang. Pator Phangcho atum, lahai atum to jo jai nang. Konpek akethek lo mati ko nang graduate pule. Ha, sala. Nang hedi, nangphan nanghem vangji pinong ve. Nangphan nang kether kali. Sita nangphan nangkepu. Chinilopo. Lahai khai chong nangdetlo ma khai chong. Sir, ne nanghan personal. Timung ta hanse detlo ma khai chong, netum khai kali ba. Hemprek ajoine 1986 a-movement ahut. Surjya Rongphar pen chenglo. Pradip Rongpi ta jail damlo. Ne ta jail damlo, ne ta ho. Ne Tuliram Ronghang ta chiklo jo ne la angsilo. Nokang jail kedo ne personal lang. Hemprek amen pen in the name of the autonomous state. Nang ta jail do thai sala. Go to jail. Lapen aphi nang you be repented. Are nang ade. Mane Sipson Hanse ne langpiklo, ne social media langpik mate. Angsibak positive. Nangpo ta edi. Nangpo ta pine son bak keklem kethek bak dosi nangphan nang hang nangpatheklo. Kali ma kalang? Kalang lo. Nangpo ta kepine mesen si nangpo. Te nangpo aphan nang sorsor lo. Kiro ave pulote nangke monit chalilo ko. Kilo kali ma kalang. Nangke, are Karbi Anglong ta kopine nephan ta. Aning nangke do ka moksik. 26 constituency ta MDC pensi, hai pensi CM nangpemanlo. Pine son kaita nang negative, negative pulote pulo mate kona. Cholo chingki nang.